ହ୍ୟାଲୋ ଭିୟର୍ସ, ତ ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। ମୁଇଁ ଇଟା ଉଠିଗଲି ନା ଖୁବ୍ ବେଲୁ। ଦୁଆର ଢାଲଲି, ଖୁରିନା ମାଜଲି, ତାରପରେ ଇଟା ଘର୍ ବି ଅଧା ପୁଛି ସାରଲି ନା। ଭାବଲି ଯେ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ବି ଟିକେ ସେୟାର କରିଦେସି, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ଟିକେ ସୁଟ୍ କରି ପକାସି। ଆରୁ ବେଶୀ ନାଇଁ, ଟିକେ ଜଷ୍ଟ ସୁଟ୍ କରବି। ତ ଚାଲ, ଆମେ ନୁଡ଼ା ଟିକେ ଘସି ପକାମା, ତାରପରେ ଚା ନାସ୍ତା ବନାମା। ତାପରେ ଆଜି ମନ୍ଦିର ଯିବାର ଅଛି, ତ ମନ୍ଦିରର ବି କିଛି ଆପଣମାନଙ୍କ ସହ ସେୟାର କରମି। ତ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ମୁଇଁ ନୁଡ଼ା ଘସୁଛେଁ। ଆରୁ ଇଟା ଦୁଆର ଢାଲଲି କିନି, ତ ଇ ବକେଟ୍ରେ ଗୁଲି କରି ଦୁଆର ଢାଲଲି। ସେଥିର୍ଲାଗି ସେ ବକେଟ୍ରେ ଏକା ଖର୍ସି ହେଇଛେ ବେଲକେ ସେ ବକେଟ୍ରେ ଏକା ମୁଇଁ ନୁଡ଼ା ବି ଘସି ପକାସି ବୋଲି ଭାବଲି। ଇଟା ଘସି ପକଉଛେଁ ନୁଡ଼ା। ନୁଡ଼ା ଘସି ସାରଲେ ଯିମି ମୁଇଁ ନାସ୍ତା ବନାବାର୍ ଲାଗି, ଆରୁ ମନ୍ଦିର୍କେ ବି ପଠେଇଦେମି କିନି, ତ ବିନା ପିଆଜ୍ ଲେସୁନ୍ରେ ବନାମି। ତ ମନ୍ଦିର୍କେ ବି ପଠେଇଦେବାର୍ ଅଛି, ସେଥିର୍ଲାଗି। ଆରୁ ପଙ୍ଖାର ଟିକେ ଆବାଜ୍ ଆସୁଥିବା, ରାତିର୍ ବେଲେ ଏଡ଼ିଟିଂ କରୁଛେଁ, ସେଥିର୍ଲାଗି। ତ ପଙ୍ଖା ଚାଲୁଛେ, ଟିକେ ଟିକେ ଗରମି ବସଲା ନା, ସେଥିର୍ଲାଗି ପଙ୍ଖା ବି ଚାଲୁଛେ। ଆରୁ ମନ୍ଦିର୍ ବି ଯିମା ଆଜି, ତ ମନ୍ଦିର୍ର ଭ୍ୟୁ ଟିକେ ବି ଦେଖାମି, ଆରୁ ଆମର୍ ଗାଁର ମନ୍ଦିର୍ ଭିତରୁ କେନ୍ତା ଅଛି ଯେ ବି ଦେଖାମି। ଆରୁ ଇଟା ମୁଇଁ ନୁଡ଼ା ଘସୁଛେଁ, ଆର୍ ନୁଡ଼ା ଘସଲା ବେଲେ କିନି ପୁରା ହାତ୍ ମୋର୍ ଏତେ ଦରଦ୍ ହଉଥିଲା ଯେ ନେଇ କହନା। ତ ମୁଇଁ ଟିକେ ଏବେ ବେଶୀ କାମ୍ ନାଇଁ କରି ପାରବାର୍ ନା, ଟିକେ ଟିକେ କାମ୍ରେ ଥକି ଯାଉଛେଁ। କପଡ଼ା ଛଡ଼ାଲେ ବି ମତେ ହାତ୍ ଦରଦ୍ ହେସି। ଜାଣା ଘର୍ ଯଦି ମୁଇଁ ତିନିଟା କ୍ୱାର୍ଟରକେ ଏକା ସାଙ୍ଗେ ବନ୍ଧେଇ ଦେମି ବେଲେ ବି ମୋର୍ ହାତ୍ ଦରଦ୍ ହେସି। ଏନ୍ତା ପୁରା ବଏଲର୍ ବାଗି ହେଇଗଲି ନା। ତ ଇଟା ବସିକରି ଘସୁଛେଁ, ନାଇଁ ଘସି ପାରଲି କିନି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ତ ବସିକରି ଫେର୍ ଟିକେ ଘସୁଛେଁ ଠିଆ ହେଇକରି। ମୁଇଁ କାମ୍ ଟିକେ ନାଇଁ କରି ପାରବାର୍ ନା ଏବେ ଆର୍ ଆଘର୍ ବାଗି। ତ ନୁଡ଼ା ଟିକେ ଘସ୍ମା, ତାର୍ପରେ ନାସ୍ତା ବନାମା। ଆରୁ କାଣା କାଣା ଗୁଟେ କହେମି ବୋଲି ଭାବିଥିଲି, ପାସରି ଗଲି ନା। ତ ଆଗକେ ଯଦି ଭିଡ଼ିଓରେ ସୋର୍ ଆସ୍ବା ବେଲେ ମୁଇଁ ସେଟା ବି ସେୟାର କରମି। ତାର୍ ଆଗରୁ ମୁଇଁ ନୁଡ଼ା ଟିକେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଘସି ପକାସି, ନାସ୍ତା ଟିକେ ବି ବନାମା। ଫାର୍ଷ୍ଟ ତ ନୁଡ଼ା ଘସି ସାରଲି, ତାର୍ ପରେ ମୁଇଁ ଗାଧି କରି ଆସଲି ନା। ଏବେ ଯାଏସି ଟିକେ ନାସ୍ତା ବନାମି, ବରା ବନାମି, ଯେନ୍ଟା କି ଆମର୍ ଇନ କହେସନ୍ ଗୁଲଗୁଲା। ତ ଇଟା ମନ୍ଦିର୍କେ ପଠେଇ ଦେବାର୍ ଲାଗି ବନେଇ ଯାଉଛେଁ, ତ ଗାଧି କରି ଏକା ବନାମି। ତ ଚାଲ ଯିମା, ବନାମା ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି। ତାର୍ ପରେ ଆମର୍ ଗାଁର ମନ୍ଦିର୍ ଦେଖମା। ଆମର୍ ଘରର ମନ୍ଦିର୍ ତ ବହୁତ୍ ଥର ଦେଖିଛନ୍, ଆମର୍ ଗାଁର ମନ୍ଦିର୍ ଦେଖମା ଆଏଜ୍। ଆରୁ ମତେ ଯେତେ ଲୋକ୍ କହେସନ୍, ଖୁବ୍ ଭଲ୍ ଦିଶସି, ଖୁବ୍ ଭଲ୍ ଦିଶସି। ଇଟା ହଉଛେ ମୋର୍ ରିଅଲ୍ ଫେସ୍, ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ଇଟା ସବୁ କଲା କଲା ଦିଶସି। ଲାଇଟ୍ ଲାଗି ବୋଲିକରି କ୍ଲିନ୍ ଦିଶସି, ନାଇଁ ହେଲେ ଇଟା ରିଅଲ୍ ଫେସ୍ ଆଏ। ଆସୁ ବି କାନ୍ଦୁଛେ। ଚାଲ, ଆମେ ଯିମା, ଝଟପଟ ବନେଇଦମା। ତ ମୁଇଁ ଗାଧେଇ କରି ଆସ୍ଲା ପରେ ମାନେ ମନ୍ଦିର୍କେ ପଠେଇଦେମି କିନି, ତ ଫେର୍ ଆଜି ଉଜାଗର୍ ରହେବେ। ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ ଲେଟ୍ରେ ଆସୁଛେ, ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଲେଟ୍ରେ ଯିବା। ତ ଏଡ଼ିଟିଂ ନାଇଁ କରି ପାରନି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲିକରି ଲେଟ୍ରେ ଯିବା ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଗାଧେଇ କରି ଆସଲି, ଏଇଟା ବନଉଛେଁ। ତ ଚିନି ଟିକେ, ନୁନ୍ ଟିକେ ଦେଇଥିଲି ନା ଆଗରୁ। ତାପରେ ସୋପ୍, ରାଧା ସୋପ୍ ଯେନ୍ଟା କହେସନ୍, ହେଟା ଟିକେ ଦେନି। ତାପରେ ହେନ ସୁଡ଼ା ଦେଲି। ତାପରେ ଏଇଟା ଟିକେ ଟିକେ ପାଏନ୍ ଦେଇକରି ଗୁଲମି। ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ କେଜେ ଅଟା। ତ ମନ୍ଦିରରେ ଟିକେ ବେଶୀ ଲୋକ୍ ବି ଥିସନ୍, ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଟିକେ ବେଶୀ ବନେଇ ପକେଇଥିସି ଭାବଲି। ଆରୁ ଘରେ ବି ଦୁରା ରଖିଦେଲି ଦେବ୍ ମାନଙ୍କୁ, ଆରୁ ମୁଇଁ ବି ନେଇ ଖାଇନା। ଆରୁ ପଲାନୁ ଆମେ ମନ୍ଦିର୍କେ। ତ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ ଟିକେ ଲେଟ୍ରେ ଆସୁଛେ, ଆରୁ ଇଟା ତ ବହୁତ୍ ହି ଲେଟ୍, 2 ଦିନ୍ ଲେଟ୍ ହେଇଯାଇଛେ। ତ ଏଡ଼ିଟିଂ ନାଇଁ କରି ପାରଲି କାମରେ। ଇଟା ବି ମୁଇଁ ରାତିରେ ଏଡ଼ିଟିଂ କରୁଛେଁ। ଆଜି ବି ବେଶୀ କାମ୍କେ ଛାଡ଼ି ଦେଇ କରି ମୁଇଁ ଏଡ଼ିଟିଂ କରୁଛେଁ। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ତ ଗୁଟେ ଲାଇକ୍ କରିଦେବେ, ଆରୁ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ଯଦି ବେଲେ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ବି କରିଦେବେ। ତ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ତାରି ଗୁଲି ପକାନି, ଆରୁ ଯେନ୍ତା କି ଇଟା ଛିଡ଼ବା ସେ ହିସାବରେ ମୁଇଁ ଗୁଲିଛେଁ। ଆର୍ ଇନ କିନି ସୁଡ଼ା ଟିକେ କମ୍ ହେଲା। 4 ଚାମଚ ଛୋଟିଆ ଚାମଚରେ ଦେଇଥିନି, ବଡ଼ ଚାମଚରେ ହେଲେ 2 ଚାମଚ, ତ କମ୍ ହେଲା। ତ ମୁଇଁ ଆର୍ ଟିକେ ବି ସୁଡ଼ା ଦେଇଥିନି। ତ ଇଟା ଛାନମା ଏବେ, ଚାଲ। ତ ମୁଇଁ ଇଟା ଗୁଲି ସାରଲି ନା, ଆର୍ ସେ ବାଟେ ତେଲ୍ ବି ଗରମ୍ ହେବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ି ଦେଇଥିନି। ତ ଇଟା ତେଲ୍ରେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ଝପାମା। ମୁଇଁ ଆଗରୁ ବି ଥରେ ଦେଖେଇଛେଁ, ଫିର୍ ବି ଥରେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ଇଟାର୍ ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ପାତଲଘଣ୍ଟା ଚଟନି ବନେଇଥିନି, ଯେନ୍ଟା କି ବିନା ପିଆଜ୍ ଲେସୁନ୍ରେ ବନେଇଥିନି। ଆରୁ ଖୁବ୍ ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିଲା ବୋଲି ଦେବ୍ କହୁଥିଲେ। ତ ପୁରା ହୋଟେଲ୍ ଟାଇପ୍ର ବନିଥିଲା। ସରି, ସେଟା ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ସେୟାର୍ ନାଇଁ କରିପାରନି ତନ୍ଦ୍ରାରେ, ଆରୁ ମୁଇଁ ସୁଟ୍ କରବାଟା ପାସରି ଏକା ଗନି। ତ ଆର୍ କେବେ ଗୁଟେ ବନେଇ କରି ଦେଖାମି। ଆରୁ ଖୁବ୍ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗୁଥିଲା ବୋଲୁଥିଲେ। ତ ପାଖେ ଅଛନ୍, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଏନ୍ତି କରି ମୁଇଁ କହୁଛେଁ, ଶୁନବେ ବୋଲିକରି ଫେର୍ ତାରିଫ୍ ଆର୍ ଥରେ କରିଦେବି ବୋଲିକରି। ତ ମୁଇଁ ଇଟା ଝପାନି, ଦେଖି ପାରୁଥିବେ। ତ ମୋର୍ ଭିଡିଓ ବନାବାଟାକେ ବି ନେଇକରି କେତେ ଲୋକ୍ କେତେ କଥା କହିଛନ୍, ଆର୍ ମୋର୍ ଲେହେଙ୍ଗା ଚୋଲି ପିନ୍ଧବାଟାକେ ବି ନେଇକରି କେତେ ଲୋକ୍ କେତେ କଥା କହିଛନ୍। ତ ସେଟା ଗୁଟେ ଅଲଗା ଭିଡିଓରେ ସେଥିରେ ମୁଇଁ ଆନ୍ସାର୍ ଦେମି। ଇ ଭିଡିଓରେ ମୁଇଁ ମୁଡ୍ ଖରାପ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ନେଇ ଚାହେଁ। ତ ଆମେ ବନାମା ଗୁଲଗୁଲା, ବରା ଜାଣା କହେସନ୍। ଆରୁ ଆମର୍ ସାଇଡ୍‌ରେ, ନୂଆପଡ଼ା ସାଇଡ୍‌ରେ ଇଟାକେ ଗୁଲଗୁଲା କହେସନ୍, ଆର୍ ବଲାଙ୍ଗୀର ସାଇଡ୍‌ରେ ବରା କହେସନ୍। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଛାନୁଛେଁ, ତାପରେ ଇଟା ଲାଲ୍ ହେଲା ପରେ ଏନ୍ତା ସବକେ ଛାନି ପକାମି। ତାର୍ ପରେ ଯିମା, ଆଗକେ କାଣା ହଉଛେ ମୁଇଁ ବି ଆଗକେ ଦେଖଉଛେଁ। ତ ଚାଲ ଆଗକେ ଦେଖମା। ତ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ଇଟା ହେଇଗଲା ନା ପହଲା, ଯେନ୍ ପହଲା ଝରାଟା। ତ ଏନ୍ତା କହେସନ୍, ତ ପହଲା ଝରା କହୁଛେଁ। ତ ଇଟା ସବୁକେ ଛାନି ଛୁନା କରି ଚଟନି ବନେଇ ସାରଲା ପରେ ମୁଇଁ ପ୍ୟାକିଂ କରି କରି ପଠେଇଦେମି। ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଯିମା ମନ୍ଦିର୍। ଭିଉଅର୍ସ, ମୁଇଁ ବନେଇ ସାରଲି ନା, ଆର୍ ଦେଖି ଦଉଛେଁ ଭେଜା ଖଟା ଆରୁ ବରା। ଆରୁ ମୁଇଁ ଯାଏସି ପିନ୍ଧମି, ଆସୁକେ ଗୁଧାମି। ଆୟୁ ତ ଆପେ ଆପେ ଗାଧି ଦେଲା ନା ଆଏଜ୍। ତ ଚାଲ ଫେର୍ ଟିକେ ଦେଖି ଦେଖି କରି ବାହାରିମା ଆରୁ। ଦେଖଲେ, ମୁଇଁ ଯାଉଛେଁ ବନେଇ, ଗାଧି ଗୁଧେଇ। ତ ଚାଲ ଫେର୍ ଆସଲେ ବାହାରିମା, ଆମେ ଯିମା। ତ ଇଟା ହଉଛେ ମନ୍ଦିର୍‌କେ ଯିବାର୍ ରାସ୍ତା। ଆରୁ ମନ୍ଦିର୍ ପାଖ୍‌କେ ଟିକେ ଆସ୍‌ଲା, ଇଟା ମୁଇଁ ଟିକେ ସୁଟ୍ କରିଛେଁ। ଆରୁ ତାର୍ ପରେ ଆମର୍ ନନୀକେ ଦେଇଦେମି, ସେମାନେ ସୁଟ୍ କରବେ। ମୁଇଁ ଆରୁ ସୁଟ୍ ନେଇ କରିପାରେ ନା, ତମେ ଟିକେ ସୁଟ୍ କରିଦେବ ବୋଲିକରି କହେଲି। ତ ସେ ସୁଟ୍ କରିଦେବେ ଆଜି ଭିଡିଓଟା। ଆରୁ ଚାଲ ଯିମା ଟିକେ ଟିକେ ଇଆଡ଼େ ସିଆଡ଼େ ଟହଲି କରି। ଆରୁ ଯେନ୍‌ଟା ଦେଖୁଥିଲେ, ହେଟା ତାଲ୍ ଗଛ୍ କହେସନ୍। ଆପଣମାନଙ୍କର୍ ସାଇଡ୍‌ରେ କାଣା କହେସନ୍ ଯେ ମତେ ସେୟାର୍ କରବେ, କମେଣ୍ଟରେ ବତାବେ। ତ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ଆମର୍ ମନ୍ଦିର୍ ପାଖ୍‌କେ ପାଖ୍‌କେ ଆସିଗଲୁ ନା। ଆରୁ ଇନ କିନି ଇଟା ଟେଣ୍ଟ ମାନେ ଗାଡ଼ା ହେଇଛେ। ଆରୁ ଇନ ଭୋଗ୍ ବି ରାନ୍ଧୁଥିଲେ ବୋଧେ, ମୁଇଁ ନାଇଁ ଜାନେ ଭଲ୍ କରି। ତ ଇଟା ଆମର୍ ନନୀ କରୁଛନ୍, ସେଥିର୍ ଲାଗି ଏତେ ଜୋର୍ ଜୋର୍ ସେ ମୋବାଇଲ୍‌ଟା ହଲୁଛେ। ନାଇଁ ହେଲେ ତ ମୁଇଁ ତ ହେନ୍ତା ନେଇ କରେ, ଜାନିଛନ୍। ତ ଚାଲ ଆମେ ଭିତର୍‌କେ ଯିମା, ଆରୁ ଆମର୍ ଲିଆଡ଼ର ମନ୍ଦିର୍ କାଣା କେନ୍ତା ସବୁ ଦେଖାମି। ମୁଇଁ ବି ଭଲ୍ କରି ନାଇଁ ଦେଖବାର୍। ଗଲା ବର୍ଷ ଶିବରାତ୍ରିରେ ଥରେ ଦେଖିଥିନି, ଆର୍ ସେଦିନୁ ଆର୍ ନେଇ ଆସ୍‌ବାର୍। ଦରକାର୍ ପଡ଼ଲେ ତ ମୁଇଁ ଆମର୍ ମନ୍ଦିର୍ ଯାଏସିଁ, ଆରୁ ଇନକେ କାଣା ଆସ୍‌ମି। ତ ଫୁଲ୍ ଗଛ୍ ଇଟା ମାନେ ବନେ ଗୁରା ଜଗେଇଛନ୍। ତ ଚାଲ ଭିତର୍‌କେ ଯିମା। ଆର୍ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ କେନ୍ତା କରି ସଜେଇଛନ୍ ଯେ। ଆରୁ ଇନ ପ୍ରହରୀ ହେଲେ ଆର୍ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍‌ସି। ଗଲା ଥର ପ୍ରହରୀ ହେଇଥିଲା, ଇ ବର୍ଷ କର୍‌ମୁ ବୋଲିଥିଲେ, କେନ୍ତା ହେଲା ଯେ ନେଇ କଲେ ଯେ କେଜାନି। ତ ଇନ ଗଛ୍, କଦଲୀ ଗଛ୍, ଫୁଲ୍ ଗଛ୍, ଏବେ ନଡ଼ିଆ ଗଛ୍ ମାନେ କାଣା ମାନେ ଇଟା ସବୁ ଜଗେଇଛନ୍ ତରା ତରା। ତ ପ୍ରହରୀ ଯଦି ହେବା ଆର ବର୍ଷ, ସେଟା ବି ମୁଇଁ ସେୟାର୍ କର୍‌ମି। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଆସିଗଲି ନା ମନ୍ଦିର୍‌ର ପ୍ରବେଶ ଦୁଆର୍, ଯେନ କି ସିଂହ ଦୁଇଟା ଅଛନ୍। ତ ଆମେ ଯିମା ଉପର୍‌କେ ପାହାଚ୍ ଚଢ଼ି କରି। ଦେଖି ବି ପାରୁଥିବେ କେତେ ସୁନ୍ଦର୍ ମନ୍ଦିର୍ ବନିଛେ। ତ ହେଟା ଛୋଟିଆ ଛୋଟିଆ ନବଗ୍ରହ ମୂର୍ତ୍ତି କି କାଣା, ମୁଇଁ ଭଲ୍ କରି ନାଇଁ ଜାନେ। ଆର୍ ଇନ ଇଟା ଯେନ୍ ଉଜାଗର୍ ରହେବାର୍ ଲାଗି, ପୁରାଣ୍ ପଢ଼ବାର୍ ଲାଗି ଇନ କରିଛନ୍। ଆର୍ ଆମେ ତ ଆମର୍ ମନ୍ଦିର୍‌କେ ଉଜାଗର୍ ଯିମା, ଇନ ନେଇ କରିପାରୁ ଉଜାଗର୍, ନାହେଲେ ମା ମନେକେ ଖରାପ୍ ଲାଗ୍‌ବା। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆରୁ ଆର୍ ଥର ଆସ୍‌ବା ଶିବରାତ୍ରରେ ଇନ ଉଜାଗର୍ ରହେମୁ ବୋଲି ଭାବିଛେଁ। ଆରୁ ଅଂଶିକା କହେଲା ଯେ ମା, ଯିମା ଘଣ୍ଟି ବଜାମା। ଘଣ୍ଟି ଘଣ୍ଟି କରଲା ଆର୍ କାନ୍ଦଲା। ତ ତାକେ ଟିକେ ଘଣ୍ଟି ବଜେଇ ଦେମି ବେଲେ ସେ ଡରିଗଲା, ନେଇ ଘଣ୍ଟି ବଜାହେଁ। ତ ଇଟା ସବୁ ଆମର୍ ଗାଁର ଲୋକମାନେ, ତ ଦେଖିବେ ବି। ତ ମୁଇଁ ପହେଲା ନନ୍ଦୀକେ ଟିକେ ମୁଡ଼ିଆ ମାରନି, ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଭିତରକେ ଗନୁ। ତ ଭିତରେ ସୁଟ୍ କଲେ ଫେନ୍ ଗୁଏଲ୍ ଦେବେ ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ନେଇ କରି। ତ ଭିତରେ କିଛି ସୁଟ୍ ନାଇଁ କରବାର୍ ନା, ଖାଲି ଫଟୋଟେ ଅଛେ। ସେ ଫଟୋଟା ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ଟିକେ ସେୟାର୍ କରିଦେମି। ଆରୁ ବଡ଼ଟେ ଶିବଲିଙ୍ଗ ବନେଇଛନ୍। ଗଲାଥର ପ୍ରତିଷ୍ଠା କଲେ, ପ୍ରହରୀ ହେଲା, ଆରୁ ହେନ ଭୁଜି ବି କଲେ, ତ ଖୁବ୍ ମଜା ଲାଗଲା। ଆରୁ ଇ ବର୍ଷ ହେତେ ମଜା ନାଇଁ ଲାଗ୍‌ବାର୍। ତ ପୂଜା କରି ସାରଲା ପରେ ଆମେ ଯିମା ବେଡ଼ା ବୁଲବାର୍ ଲାଗି, ଯେନ୍ଟାକି ମନ୍ଦିରର ସବୁ ଚାରିପଟେ ବୁଲମା। ଆର୍ କେନ୍ କେନ୍ ମୂର୍ତ୍ତି ମାନେ ଅଛେ, ସେଟା ବି ଦେଖାମି ମୁଇଁ। ତ ଚାଲ ଯିମା ଆମେ ଇ ସାଇଡ୍ରୁ। ଆରୁ ଇନ ତିନିଟା ରାସ୍ତା ଅଛେ, ଯେନ୍ଟାକି ଗୁଟେ ବନ୍ଧକେ ଯାଏସି, ଆର୍ ଗୁଟେ ଯେନ୍ ଫିଲ୍ଡକେ ଯାଏସି, ଆର୍ ଗୁଟେ ଯେନ୍ଟା ପ୍ରବେଶ ଦ୍ୱାର, ତିନିଟା ରାସ୍ତା ଅଛେ। ତ ଇଟା ଆମେ କିନ୍ଦରୁଛୁଁ, ମନ୍ଦିର ଭିତରେ କାଣା ସବୁ ଭଗବାନ ଅଛନ୍ ଯେ ଦେଖମା। ଆର୍ ମନ୍ଦିର ବାହାରେ, ଭିତରେ ସେ କହେସି, ମନ୍ଦିର ବାହାରେ ଇଟା କିନ୍ଦରୁଛୁଁ। ଆର୍ ଏନ୍ତା କରି ଇଟା କରିଛନ୍। ଇନ ସମସ୍ତେ ଆସିକରି ସେଲଫି ମାନେ ନଉଥିଲେ, କାଣା ଫଟୋ ମାନେ ଘିଚି ହଉଥିଲେ। ତ ଆମେ ବି କେତେଟା ସେଲଫି ନେନୁ, ଫଟୋ ଘିଚି ହେଲୁ, ଆର୍ ଏନ୍ତା କରି କିନ୍ଦରିନୁ। ତାର୍ ପରେ ଯିମା ଆମର୍ ମନ୍ଦିର୍କେ। ସେନ ବି କାଣା ସବୁ କରୁଛନ୍, ସେଟା ବି ଆପଣମାନଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ଟିକେ ସେୟାର୍ କରିଦେମି। ତ ଚାଲ, ଇଟା ଗୁଟେ ଫେର୍ ରାସ୍ତା ଅଛେ, ଚାରିଟା ରାସ୍ତା ଅଛେ। ମୁଇଁ ପାସରି ଯାଇଥିନି, ଚାରିଟା ରାସ୍ତା ଅଛେ। ତ ଚାଲ ଯିମା ଆମର୍ କ୍ଷେତ୍ର ମନ୍ଦିର୍ ଏବେ। ତ ମୁଇଁ କ୍ଷେତ୍ର ମନ୍ଦିର୍ ପହଞ୍ଚି ଗଲିନା। ଆର୍ ମତେ ତ ଜାନିଛନ୍, ରନ୍ଧା ବଟାରେ ଏଖା ଲାଗ୍ସି ମୁଇଁ। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ପହେଲା ଯାଇକରି, ତୁରନ୍ତ ଯାଇକରି ଦେଖିଲି ଯେ ଇଟା ତୁନ୍ ରାନ୍ଧୁଥିଲେ। ଆର୍ ସେନ ହଲ୍ଦି ଗୁଣ୍ଡ, ମିର୍ଚା ଗୁଣ୍ଡ ଟିକେ କମ୍ ଲାଗ୍ଲା ମତେ ଦେଖବାର୍ରେ। ତ ମୁଇଁ ହଲ୍ଦି ଗୁଣ୍ଡ, ମିର୍ଚା ଗୁଣ୍ଡ ଦେନି, ତାପରେ ନୁନ୍ ଦେଲି। ତାପରେ ପାତଲ୍ ଘଣ୍ଟା ନାଇଁ ଦିଅ, ନାଇଁ ଦିଅ କହୁଥିଲେ, ତ ମୁଇଁ ପାତଲ୍ ଘଣ୍ଟା ଜବରଦସ୍ତି ଦେଇଦେନି ଇନ। ଆର୍ ତାପରେ ତରକାରୀ ରାନ୍ଧଲି, ଫେର୍ ଉପରକେ ଗନି ମନ୍ଦିର୍କେ ଦର୍ଶନ କରି। ତ ଆର୍ ଆଗକେ ଭିଡ଼ିଓ ନାଇଁ କରିନା ମୁଇଁ। ତାରପରେ ଇଟା ଖାଇ ବସିଛନ୍, କେତେ ଲୋକ୍ ଖାଇ ସାରଲେନା, ଆର୍ କେତେ ଲୋକ୍ ଖାଇ କରି ଉଠୁଛନ୍ ଇଟା। ତାରପରେ ରାତି ନା ଆମେ ଉଜାଗର ଆସିଥିନୁ, ସେନ କାଣା ସବୁ ହେଇଛେ, ସେଟା ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର୍ କରମି। ଆଣିଛି କ୍ଷୀର ବେଲପତର ଗଇସ ଚମ୍ପାହାର। ଉଠ ହେ ହର ଶିବ ଶଙ୍କର ଆଜି ତ ସୋମବାର। ବମ୍ ବମ୍ ହର ହର, ବମ୍ ବମ୍ ହର ହର, ବମ୍ ବମ୍ ହର ହର, ବମ୍ ବମ୍ ହର ହର, ବମ୍ ହର ହର, ବମ୍ ବମ୍ ହର ହର, ବମ୍ ବମ୍ ହର ହର, ବମ୍ ବମ୍। ତ ଦେଖିଲେ, ଯେନ୍ତା ଜାନ୍ସି ମୁଇଁ ପୂଜା କରି, ହେନ୍ତା ପୂଜା କଲି। ଆରୁ ଇନ ଯେନ୍ ଟିକେ ଟିକେ ଭିଡ଼ିଓ ଆସିଯାଇଛେ କିନି, କାହାର୍ କାହାର୍ ମାନେ ଯେନ୍ ମାନେ ଯାଇଥିଲେ, ତ ସେମାନଙ୍କର୍ ତ ଟିକେ ଟିକେ ମୁଇଁ କାଟି ବି ଦେଇଛେଁ। ସେଟା ଟିକେ ଟିକେ ମିଷ୍ଟେକ୍ ବି ହେବା ବାଗି ଦିସ୍ବା। ତ ଇଟା ଆମେ ଏନ୍ତା ପୂଜା କଲୁଁ। ତାର୍ପରେ ଆମେ ଆଗକେ, ମା'କେ ଶିବ ଖେଲ୍ଲା, କାଣା ଗୁଟେ ଭୁଲ୍ କରିଦେଇଥିନୁ, ଯେନ୍ଟାକି ଆମେ ନାଗ୍ ଦେବତାକେ ଧଲା କପଡ଼ା ଦେବାଟା ପାସରି ଯାଇଥିନୁ, ତ ସେଟା କହେଲେ। ତାପରେ ସେମାନେ ପଲାଲେ। ତାପରେ ଆମେ ରାଏତ୍ ସାରା ଉଜାଗର୍ ରହେଲୁଁ। ଆରୁ ସକାଲୁ ଉଠିକରି ନେଇ ଗାଧିନା। ନାନା କହେଲେ ଯେ ନେଇ ଗାଧୁନା, ଘରେ ଖୁବ୍ କାମ୍ ଅଛେ, ପଲାମା ଆର୍ ଦର୍ଶନ୍ କରି ଆସ୍ମା ବୋଲିକରି ଫେର୍ ପଲେଇ ଆସ୍ଲୁଁ, ଫେର୍ ଦର୍ଶନ୍ କଲୁଁ। ତ ଇଟା ଦୀପ୍ ଜାଲିଛୁଁ ଆରୁ ବଇସଛୁଁ, ରାତି ସାରା ବଇସିଥିନୁ। ତାରପରେ ଆଗକେ ବି ଆର୍ କାଣା ସବୁ ହଉଛେ, ମୁଇଁ ଦେଖାମି। ଆର୍ ଇଟା ଦୀପ୍ର ଟିକେ ଶିଖା ଦେଖେଇ ଦେଇଥିଲି। ତ ଇନ କିନି ରାତିର୍ ପୁରା 12 ବଜେ ତକ୍ ସବୁ ଲୋକ୍ ନାଚ୍ଲେ। ହେଲେ ଲାଇଟ୍ କମ୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ସବୁଆଡ଼େ ଦେଖେଇ ନେଇ ପାରଲି। ଆରୁ ଯେନ୍ ଯାହାକେ କୃଷ୍ଣ ବିଷ୍ଣୁ ଯେନ୍ଟା ଖେଲ୍ସି, ସେମାନେ ତ ଆରୁ ମଜା କରିଦେଲେ, ପୁରା ଗଛ୍ ଉପରକେ ଚଘି ଗଲେ ଟିପିକେ। ଆରୁ "ମତେ ରାଧାକେ ଆଇନ୍ ଦିଅ, ମତେ ରାଧାକେ ଆଇନ୍ ଦିଅ" ବୋଲିକରି ଇଟା କହୁଥିଲେ। ତ ବାବା ସେ ପାଖ୍କେ ଯାଇକରି "ଉତର ହନା, ଉତର ହନା" କହୁଥିଲେ। আর সম্পর্কে ই করছি কিন্তু। ରାଧା। ଦେଖଲେ କେନ୍ତା ନାଚୁଥିଲେ ଯେ। ଆର୍ ରାତି ସାରା ଆମର ଏନ୍ତା କଟଲା। ଆର୍ ଇଟା ସକାଲର ଭିଡ଼ିଓ। ଇଟା ଆର୍ ଥରେ ଆମେ ମନ୍ଦିର ଯାଉଥିନୁ, ବାଟେ ନା କେନ୍ଦୁ ବେଟବାର୍ ଲାଗି ବସିଥିନୁ ଇଟା। ତ ଆମର ଭିଡ଼ିଓ ଆଜି ମୁଇଁ ଇନ ଏଣ୍ଡ କରୁଛେଁ, ଦେଖାମା ଗୁଟେ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ। ତ ଚାଲ, ମୁଇଁ ରହେଲି, ଟାଟା, ବାଏ।